Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Dhâbuna Ghustè Allah, sè èdhâbuwi ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan, Pak. Salaku presiden rumah tangga, salaku seppo è dâlem kaluwarga, salaku katowa, nèyadhân binè bân ana' bân kacong bân jhebbhing. Ponapa sè èpessen bi' Ghustè Allah? Tang kaulâ sè iman dâ' ka sèngko', jhâ' tadâ' Pangèran angèng sèngko' Allah. Tanto mon la iman dâ' ka Ghustè Allah, berarti orèng ka'dinto iman parcajâ jhâ' bhâkal bâdâ'â alam akhèrat, alam pembalasan. Alam sè Allah Subhanahu wa Ta'ala anyèyapaghi duwâ' tempat. Sè partama, tempatta orèng salamet sè anyama sowarghâ. Nomer duwâ', tempatta orèng calaka' sè anyama noraka. La, para rabu sè padâ molja, ajunan, Pak. È jhâ-bâjâ mangkèn ka'dinto èpessen bi' Ghustè Allah melalui kitab Al-Qur'an kalabân pessennan, rèng kowa. Jâgâ abâ'na. Jâgâ kacong jhebbhingnga, jâgâ binèna, jâgâ kaluwargana, jhâ' sampè' paghi è akhèrat andi' bâgiyân tajrungngep ka dâlem noraka. Dâremma abâ'na abâ' jârèya, binè jârèya, kacong jhebbhing kaluwarga jârèya, è bâkto ngètènga tengnga'anna apoy noraka, dâremma abâ'na sè terro lolossa ka dâlem sowarghâ. Dâremma carana, non? Sapopon Kanjeng Nabi Muhammad, Pak, asmana Sayyid Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Sayyid Abdullah ibn Abbas ka'dinto, non, anafsèrèn, angartè'èn dâ' ka'dinto ayat kalabân artèyan, "Faqqihuhum wa addibuhum." Pak, Bu, bi' ajunan, Pak. Saamponna potra-potrèn ajunan dâpa' dâ' ka omor 7 taon, lakè' otabâ binè, la kècca' la pènter, katapanapa tanjhân kècca'an bân pènterra, la tao ngakan dhibi', tao ngènom dhibi', tao akalambhiyân dhibi', bilâ angèngè' bân saterrossa la tao nyocè'èn dhibi'. Karowa, Pak, ajunan andi' kawâjibhân rèng seppo lakè', ngajhâri Al-Qur'an. Andi' kawâjibhân ngajhâri èlmo aghâma. Andi' kawâjibhân ngajhâri rokonna iman. Andi' kawâjibhân ngajhâri rokonna Islam. Sè katempowan wâjib ka'dinto bânnè Ustadz Fathur Rahim, bânnè kèyaè sè bâdâ è sakètara panjhennengngan, Pak. Sè katempowan kaadâ', sè katèbhânan kawâjibhân rèng seppo dhibi', Pak. Tatapè karna Islam ka'dinto, Pak, Bu, aghâma ghâmpang, aghâma patang tolong, aghâma gotong royong, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Panjhennengngan sè ta' sempat morok dhibi' ka potra-potrèn, ajunan sè ta' bisa ngajhâri dhibi' dâ' ka èlmo aghâma dâ' ka potra-potrèn, dhi-budhina kawâjibhân panjhennengngan adâ' polè sasalèn panèka. Ngèrèng, namong wâjib massra'aghi dâ' ka mosolla ustad sè morok Al-Qur'an, massra'aghi dâ' ka langghâr kèyaè sè morok Al-Qur'an, patoro' dâ' ka madrasah sè semma' è sakètara panjhennengngan, patoro' dâ' ka pasantrèn è bilâ panjhennengngan kongang. Para rabu sè padâ molja, anapa maksa ka'dinto, Pak? Mangajhi ana' ka'dinto, Pak, Bu, bânnè namong nyalamettaghi ana' dhunnya akhèrat. Tatapè tarnyata rèng kowa ngamponga salamet, rèng kowa ngamponga pèrak, rèng kowa ngamponga bhunga, rèng kowa ngamponga molja, rèng kowa ngamponga pangkat, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi ngèrèng, torè kèngaè, acara imtihan sè partama ka'dinto acara tasyakuran, acara asakalangkongan dâ' ka Ghustè Allah. Ajunan èparèngè semma' dâri dâlemma Ustad Fathur Rahim. Ajunan èparèngè semma' bân bisa taka hajhât matoro' potra-potrèn ajunan dâ' ka beliau. Ka'dinto tinggal ngantos ajunan dâri dâlemma bâng-sèbâng. Tinggal adu'a dâri dâlemma bâng-sèbâng. Dâri po'-compo' bâng-sèbâng. Ngantos ana' èdhulângè èlmo aghâma è ka'dinto madrasah. Para rabu sè padâ molja, berarti Ustad Fathur Rahim bersama ustad sè abhârsama morok ka'dinto, non, madhemmanga kaberrâ'ânna panjhennengngan paghi è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng èsebbhut kaadâ', conto orèng lakè' sè nakal è dâlem adhidhi' na' poto, saèngghâ na' poto èdina'aghi è dâlem kabâdâ'ân budhuna alam dhunnya. Èpakowat dhâbuna Nabi Muhammad. "Ma laqiyallaha ahadun bidzambin a'dhama min jahalati ahlih." Orèng seppo lakè' berangkat lagghu' dumalem ka dâlem kobhur, nyanggu dhusa. Adâ' sè lebbi abhâhaya'aghi, adâ' sè lebbi marowet, adâ' sè lebbi makosang bân mabringsang ètèmbhâng dâri nyanggu dhusa. Adina kacong jhebbhing è dâlem kabâdâ'ân budhuna alam dhunnya. Manjâr èlambâ'aghi odi'na alam dhunnya, mangkat pagi pulang sore, sè èsarè, sè èpèkkèr, sè èkaposang, sè èkabringsang, sè èkarèna karo urusan dhunnya. La ta' kajâ' ko' sè mangajhiyâ kacong jhebbhingnga. La ta'